Ladakh Through Ages YouTube channel གཟིགས་ས་མཛད་མཁན་རྒན་གཞོན་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་དེ་རིང་ངའི་ཁང་པ་སྐ་ར་ལ་དེ་ནས་ཡང་ཐང་ན་ཨ་ཞང་ལེགས་སྐྱོད། ཨ་ཞང་རིག་འཛིན་ཞུའ་ནོག། ཁོང་ཁེ་ནང་ལུང་ཙར་པི་བཞུགས་སེ་ནོག། ཡང་ཐང་ན། དེ་ནས་ཁོང་ཁེ་ནང་ལོ་གང་ཨི་ཇོ་ལ་ཐམས་སེ་སྐྱོད་ནོག་ཡ་ཨ་ཞང་ལེ། ཧ་ལ། ཨི་ཇོ་ལེ་ནང་ཁེ་ནང་མ་ཁག་ཅན་ནི་ཅ་ལག་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོག་ཨ་ཞང་ལེ། ལྟ་ན་འདི་ཡ་ཡང་། འདི་ཅི་ལྟ་ན། འདི་ན་འདི་ཡ། ཨ་ན་ཁེ་རེ་ཏོ། ཡ། ཡ་ལེ་ཨ་ཞང་མ་སྐད་གྲགས་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཧོ་ར་ལེ། ཨི་ཐེ་ལ་ནང་ཐེ་ལ་མང་པོ་ནམ་སེ་སྐྱོད་ཡ་ནོག་ཡ། དེ་ལེ་ཨི་ན་ཡོད་ཁ་ནོག། ཨི་ཟུག་ཡོད་ཡ། ཨི་ཟུག་ཡོད་ནོག་ཡ་ལེ། སྐོ་ཚེ། ཡ་ཐིག་སོང་ཨ། ཐིག་སོང་ཨ། ཨ་ཞང་རིག་འཛིན་ལེ། དེ་ནས་ཨི་ཡང་ཐང་ཡ་སྐོ་ཚེ་མ་རྒྱལ་ལ་ཡོང་ཆ་ན། ཡོང་ཆེན་ནོ་ནོ། ཧེ་ལེ། ཡིན་པ། ད་ལོ་ག་ཟུག་ཞིག་འདུག་སྐོ་ཚེ་ལེ། པེ་ཏོ་མ་རྒྱལ་ལ་འདུག་ལེ། འདུག་ཨ་ལེ། འདུག་ལེ། ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། མ་ན་ཅིག་ནག་སོང་འདུག་མ་ན། ཡ་ཡ་ཡ། ལ་ཏོག་སུམ་ཅོག་སེ་ང་དེ་ཀི་སེ་མེ་དེ་ཁའི་20་པའི་ཕྱི་ལ་ཡོང་ཆ་མེད་ན། ཨོ་ལེ། ཨོ་རོ་སུམ་ཅོག་སེ། ཧེ་ང་ཆོག་འདུག་སེ་རེ་མོ་ཅོ་སེ། ངས་འདུག་ཅི་ཉི་མ་བཏང་ཟེར་ན། ད་འདི་སྐོ་ཚེ་ཡང་ཁེ་ནང་རྒྱ་གར་སོ་སོའི་དཔེར་ན་ཡང་ཐང་སྐོ་ཚེ་འདི་ནུབ་ར་ས་གོ་ས་མཁར་རྫོང་ས་གོ་ས་ཡོད་ཐིག་འདུག་པ། མཁར་རྫོང་ན་ཡོང་ཅི་ལོ་དེ་མ་ན་ཁ་མོ་གང་འདུག། ཧེ། དྲི་མ་མེད་ཀྱང་ཅི། ཧེ། དེ་མེད་ཅི། འདུག་ད་མ་ན་དྲི་མ་ང་ཅན་ར་ཧ་ཡང་། མ་ན་ཉེ་ན་འདུག་དེ་རུ་ང་ད་ཨ་ནི་དུ་སུ་ཆུང་ཅག་སོ་གོར་བ། ཡ་ལེ། མེ་ན་མ་ན་རོབ་རོབ་རེ་མོ་ཙོང་ངེ་ཁོ་རང་ཁོ་ཏོ་རང་ཅན། ཡ་ཡ་ཡ་ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། ནི་ར་ང་ར་རུ་པ་དེ་ང་དེ་ཆུ་མི་ནི་མ་ན་ཡང་ཏི་ཏོ་རེ་མ་ན། ཡོད། ཨོ་ཏ་ཏ་ར་ས་དུང་ཏ་ན་མ་ན་དུ་ཐང་མེ་ན་ཡོང་སེ་མ་ན་པེ་རེ་ཏབ་ཏུ་ན། ཁག་སོན་པ། ཀར་བ་ཀར་བ་ཡོད། ཀར་བ་ཡོད། ཡ་ཡ་ཡ། ཡིག་ར་ཙམ་དེ་ཀར་མ་ན་རུག་ཅོ་སེ་རུག་སེ་མི་ནི། ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། ཡོང་ཅན་ནོ་ནོ། ད་དེ་ཟུག་གི་ལོག་པ་ཨ་ཞང་རིག་འཛིན་ཡ། ང་ད་སན་མེ་ཏུ་ལ་ཨ་ཞང་ལ་དགུང་ལོ་ཙམ་ཞིག་ཡོད། 84་ཡིན་ད་ལ། ཏིག་ན་རྒྱང་ལ་འགྲིག་པ་ད་ཡང་། 84་ཡ། ལོ་84་ཞིག་ཡོད་ལ། ཨོ་ཨེ་ནི་མ་ཅུག་ཅུག་ང་ཅན་འདུག་མ་ན། རུ་སི་ཡ་ལ་ཅང་མི་ནག་ནོ་ནོ་ཡ་བུ། ཡ། ཡ་ཡ་ཡ་ཡ། ཡ་ད་ན་སོ་ལི་འོ་ལི་ཏེག་པོ་སོང་། ད་དུ་བོ་ལ་ད་ང་ཞང་ལ་ན་ང་ད་སན་མེ་ལ་དྭགས་སི་སྤེ་ར་བཏང་ན་ཡ། ཡ། མི་ས་བརྟེན་ནས་ལངས་ཟེར་འདུག་པ་ཧ་ལ། ཨ་ཡ་ཡུ། ཟེར་ཆ་མེད་ན། ཡ། ང་ད་ས་ཀྱད་པོ་ལ་བརྟེན་ན་ཁེ་ན་མི་ལངས་ས་ཉན་ན་ནོག། མི་ཁེ་ན་ས་ཀྱད་ཡོད་ན་ས་ཀྱད་བད་ན་ཁེ་ན་མ་ན་ཤི་ཡ་མ་ནོག། ལྟོགས་ས་མ་ནོག། འཁྱག་ས་མ་ ནོག། ནམ་ན་ནམ་ནི་སྐལ་པ། ཟེར་ར་མི་འདུག་ཨ་ལེ། མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ཁེ་ན་མ་ང་ད་གམ་ཡུལ་སྔུན་ལ་ཁེ་ན་མི་སྔུན་ཁེ་ན་རི་ཡང་མ་ཧྲ་ཏེ་སྟེར་རེ་ནོག། སན་མེ་ཏུ་ཟ་མེད་ནོག་ཨ། ཡིན་ནོག་ཡིན་ནོག་ལེ། དཔེར་ན་རི་ན་ཅི་ཐོབ་པ་ལོག་དེ་ཚེ་ན་ང་ད། རི་ན་འོ་རི་ཟ་རི་ཐོབ་ཅ་ནོག་ཡ། ཡ་རེ། ཉ་ལོ་ཡོང་ཅ་ནོག་ཡ། ཐིག་ལེ། འབྲི་མོག་ཡོང་ཅ་ནོག་ལེ། ཐིག་ལེ། ཡིན་དེ་ན་སོང་པ། ཨེ་ནི་འོ་རི་དམར་ས་ཨ་རུམ་ཟེར་ཀན། ཨ་བ་ཟེར་ཀན། རོ་ཁར་པོ་ཟེར་ཀན། ཡོད་ད་ནོག་ལེ་ཡ། ཟ་ཚོད། ཟ་ཚོད། ཤོ་ལོ། ཤོ་ལོ། པ་ལུ། པ་ལུ། ཅི་ཅ། ནེ་ཅུ་ཀུ་ལ་པ་ལུ། ཅ་ཤིང་། འོ་ཅ་ཤིང་ད་རུམ་ཡ། ཨེ་ནི་ལོང་ཟེ། ལོང་ཟེ་ད་ཅང་ཡ་ད་ན་ཡོང་ཅན་པ་ཡ། ཚེ་ཕག། ཁོ་ཚོ་ཁོ་ དེ་ཚང་མ་ཤོང་འདུག་པ་ལ་ཚང་མའི་དུས་ལ། འོ་རོ་ས་ཡོང་ཅན་ནོ་ལེ་ཡ། སྐྱོད་པ་སོང་ན་ད་དག་ས་ཨ་ཞང་ན་ཨི་སྐོ་ཙེ་ཚོགས་ད་ནོག་པ། ཨི་སྐོར་ཁྱི་རེ་རེ་ཡ་ཙམ་ཙམ་ཡིན། སྐོ་ཙེ་ལ་ 20 ཆ་རུག་པ་ལེ། 20། མ་འོས་པ་རག་དེ་མོ་རག། སྐོ་ཙེ་ཁྱེད་ནང་མ་ན་ཙ་པིག་བཏང་ན་བ་ལ་བཏང་ན་ཡུལ་པོ་གང་མ་ཁྱིམ་ཤ་ན་ཡང་། མ་ན་ཨ་ན་སྐོར་རི་ཁྱེད་ན་ཐུག་པ་ཡོད་ཐིག་རག་ལེ། ཟེར་ནོག་དེ་ཙ་ན། ཧ་ལག་ཆོག་ལག་དག་ས་ད་དེ་དུས་ལ་ཁྱེད་ན་ཨི་སྐོ་ཙེ་མང་ཁྱང་ང་དང་པ་བ་ན་ཟ་ཚོད་ཐུག་པ་དེ་ངོ་ན་ང་དང་བཏང་ཟེར་ནོག་པ། བ་ཧར་ལ་དེ་ཡ་བཏང་ཟེར་ནོག་པ། མེ་ནོག། ཐུག་པ་བག་ཐུག་གི་ན་གཏོང་། མ་ཟ་ཟ་པ་པེ་སྤག་ལ་ཟ་ཚོད་ཀྱི་ཐུག་པའི་ནང་ང་གཏོང་། ཡར་ལ་ཀྲང་ཐུར་ཡ་གཏོང་། ཡོད། ཏ་ར་སོ་རང་ཏ་ར་སིང་སིང་ཡ་ཤག་སེ་ཟ་ནང་འདྲེ་ཟེར། མ་བྲོ་ཅན་སོང་ཟེར་ན། ད་དག་ས་ཁྱེད་ནང་ཁྲག་ཁྲུ་ས་ཡིན། ང་ཏི་དེ་པ་བ་ཟེར་ཁན་ན་ཁོ་ལག་ཟེར་ཁན་ན་དེ་ཚང་མ་ཟ་མི་འདུག་པ་འདུག་ཉོ་ཁན་ཅིག་ཡོང་འདུག་ཨ། ཨོ་རོ་ད་ང་ཏི་ཐོག་པ་ས་ཉོ་ཟེར་ནོག་པ། ཡ་རེད། མེད་ན་ཐུང་ཅེ་ད་མ་ན་ཉོ་ཟེར་ན་ཅི་བའི་ཤེས་ཤེས་མེད་ནོག་ཙང་པ་ལ། སོང་སོང་སོང་། སྐྱོད་མ་སོང་ཨ་རེད། སྐྱོད་སྐྱོད་སྐྱོད། ཨོ་ལོ་ཆ་རུག་པ་ནོ་ནོ་ཡ། ཡ། ད་ཨ་ཞང་ལེ་ར་མ་ན་ཙམ་ཅིག་ཀ་མ་ཡ་ཆ་རུག་ལོ་གང་ང་ཅོ་མེད་ད་ཡིས་ཁོ། ང་ 4000 ཐོབ་ཡ་དང་། ཡ་ལེ། 4000། ལོ། སྔན་ལ་ཐོབ་ཚར། ཨ་ཐོབ་ཚར། ལི་ཀི་ནང་ངི་ས་སྤོ་ལ་བ་སེ་ 4000 ཐོབ་ཚར། ད་རི་ཀ་ 2000 ཐོབ་བ་བསམ་པ་ཡིན། ཡ་ཡ་ཡ། ཨ་ཅ། ལི་ཀི་ལ་ཁྱེར་ར་ཙ་སྤིན་ན། ལི་ཀི་ལ་ཁྱེར་སྤིན། ས་སྤོ་ལ་ཁྱེར་ར་ཙ་སྤིན་ན། ས་སྤོ་ལ་ཁྱེར། 2000 ཐོབ་ཀྱག་ཨ། ད་འདི་ཀ་ཏིང་མོ་སྒང་ཏེ་ཟེར་པ་ཡང་ 2000། ཡ་ཚག་པ་རང་ད་མི་ལེབ་བ། མི་ལེབ་མི་ལེབ་མི་ལེབ། ད་རུང་ཡོད་ད་ཁང་པ་ན་སྐོ་ཙེ། ད་མེད། མེད་ད། ད་མེད་ཀྱག་ན། ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། ཡ་ཁྱེད་རང་ཚེ་ད་འདི་ཀ་ན་རེ་ཡ་སོང་སྟེ་གི་བླ་ལ་ 150 ཁྱེད་རུ་སྟོང་། 150 དང་པ་ 300 ལས་ན་བིང་སོང་། ཡང་ཁ་ར་ང་ན་ཡིག་ལོ། ཌོ་ལར་གཅིག་སྟོང་། རྒྱུ་མེད་ཀ་སྟོང་། སྟོང་། དེ་ནས་དག་ས་ཨ་ཞང་ལེ་ན་ཨི་སྐོ་ཙེ་ཙ་མེ་ན་ཨ་ཟུག་ཙ་ན་མེ་ན་ཧྲོ་ལོ་ནང་འདི་ཟ་ཚོད་དོ་འདི་ཟུག་ཁྱོང་ཙ་ ན་མེ་ན། ཆུ་ཆ་མེ་ན་པ་མེ་ན་ཙ་ཅི་ངུ་རེ་རོག་པ། འོ་ན་འོ་ན། ཟ་ཚོད་ཀུན་ནང་དྲིམ་ཅན་ཆར་འདུག་པ། ཟ་ ཚོད་དྲིམ་ཅན་ནོག་ཆུ་ཆ་མེ་ན། འོ་ན་འོ་ན། བདེན་བདེན། ད་མ་ཆུ་ན་ནིང་ན་ཕར་ལ་མ་ཆུ། ཟ་ ཚོད་དོ་རི་ཡ་ཆ་གོ་ཚ་ ཚ་ན་ཆ་གོ་ཚ་ནོག་མ་ན་འུ་ལེ་ཕུ་བ། ཨི་སྐོ་ཙེ་ཡེ་ཉེ་མོ་ན་ཡོད་ད། དུ་ད་འུ་ལེ་ད་ཚག་ན་ཡོག་པ་ཡང་གང་ ཡིན། ཡ་ཡ་ཡ་ཡ། འདོད་སེམས་ཚག་ན་ཁོ་རང་ཅན་ཀ་ཡོང་དེ་འདི་ཚིག་བདེ་ཞང་འདུག་འོ་ལེ་འོ་ལེ། ཡང་དེ་ཡང་ཐང་པ་མ་ཟག་མ་ན་ཁེག་མ་སོང་མེ་ན་མ་ན། ལྟོ་ཤ་ལྟོ་ཤ་ཀ་ཧེ། ཡ་ཡ་ཡ་ཡ། ཡས་ཀ་ལྷན་རྒྱས། དེ་ནས་ཨ་ཞང་ལེ་ཨ་ཞང་རིག་འཛིན་ཁྱེད་ན་ཡང་ཐང་ན་སྐྱོད་ནོག་ཁོང་སྐོ་ཙེ་བཙོང་བ་སྐྱོད་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ནོ་ནོ་ནོ་མོ་ཚ་བོ་ཚ་མོ་གང་པོ་ལ་ཁྱེད་ན་ཨི་སྐོར་ལ་རྒྱུས་མེད། ཨི་སྐོ་ཙེ་ཁྱེད་ན་ང་ཏང་བྲག་ནང་དེ་ཚང་མའི་ནང་སྐྱ་ནོག་ཡ་ལེ། ཡུ་དའི་ཟུ་རུ་ནང་དེ་ཚང་མ་ཡང་ཐང་ངུ་ལ་སྐྱེད་ཀྱག་ང་ཏི་ཏིང་མོ་སྒང་ཟེར་ར་ཙོགས་དེ་ཡུལ་ངུ་ལ་ཡང་ཙ་པིག་ཐག་རིང་ལ་སོགས་ཚེ་བྲག་རེ་དེ་ཟུག་རེ་ན་མེ་ནེ་མེད་ཀྱག་ཡུལ་ལ་སྐོ་ཙེ་མ་ན་མིན་འདུག་ཡ་ལེ། ཨི་སྐོ་ཙེ་ཁྱེད་ནང་ར་ཟོག་པམ་རེ་ད་ཅི་ཟེར་ཏེ་ཨིང་ལིཤ་སི་ནང་ང་ཏན་ཏན་ཅི་མི་འདུག་བཙོང་ངེ་རྒྱུད་དེ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་མ་ན་ཁྱེད་ནང་བ་གར་ཏང་ཆ་ལ་ཁྱེད་ནང་མ་རྒྱ་ལ་ནོག་མ། འོ་ན། ཡ་ཡ། གཟུགས་པོ་ཁྱེད་ནང་མ་ཕན་པོ་ནོག་ཨ་ཞང་ལེ་ཨི་སྐོ་ཙེ་ཏུ་སེ། རྡུང་སེ། དེ་ནས་ཨི་ཙོགས་ལ་སྐོ་ཁྱི་ཅོ་སེ་སྐམ་ཤུ་བ་ཛ་ད་ནོག་དེ་ནས་ཨི་བོ་ལ་སྐོ་ཁྱི་རེ་རེ་ཡ་ཁྱིར་མོ་ 20 ནེ་ན་ཛ་ད་ནོག་དེ་རིང་ཁྱེད་ནང་ད་རེས་སྔ་ཏོག་ག་ག་རི་ཙམ་ཞིག་ག་བིང་བིང་ཁང་པ་ན། ཨོ་ཡ། ག་རི་ཙམ་ཞིག་ག་བིང་ཡ་ད། ག་རི་མ་ 6 ཅིག་ག་བིང་བིང་། ག་རི་ 6 ཅིག་ག་ཡང་ཐང་ན་བིང་ཀྱག་ལོ་ 84 ཆ་ནོག་ཨ་ཞང་ལེ་ཁྱེད་ནང་འདུ་ལེ་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ཏག་རི་བན་ 5-6 ཅིག་ཏིང་མོ་སྒང་སླེབས་ཚར་རེ་ནོག་ཡ་ལེ། འདི་ཀ་དག་ས་ག་རི་གུར་ཅིག་ག་ཏིང་མོ་སྒང་སླེབས་ཚར་ཨ་ཞང་ལེ། ད་ཀ་ ནེ་ཡོ་མི་ཉན་ནེ་ཡོ་ནེ་ཚོ་རེ་ཡ། སྐོ་ཙེ་བཙོང་ཚར་རེ་ནོག་ཡ། ཡོ་ད་ཨི་སྐོ་ཁྱི་རེ་རེ་ཡ་ཁྱིར་མོ་ 20 ནོག་ཨ་ཞང་ལེ་ལི་ཀི་ལ་སྐྱོད་དེ་སྐོ་ཙེ་བཙོང་ང་ཛ་སྤིན་ལོ། ས་སྤོ་ལ་སྐྱོད་དེ་སྐོ་ཙེ་བཙོང་ང་ཛ་སྤིན་ལོ། དེ་རིང་ཏིང་མོ་སྒང་སྐྱོད་དེ་ནོག 2000 ཁོང་ང་ལི་ཀི་ན་ས་སྤོ་ལ་ཐོབ་ལོ། ད་ 2000 ཙོགས་ཤིག་དེ་རིང་ཏིང་མོ་སྒང་ན་ཐོབ་ཀྱག་ཟེར་ཨ་ཞང་ལེ་རེ་བ་ཡིན་ནོག་མ་རྒྱ་ལ་ཨ་ཞང་ལེ། དང་པོ་ད་ཨ་ཞང་ལེ་ར་ཨི་སྐོ་ཙེ་བཙོང་ཆི་ཉེ་ར་ད་ཏུ་ཆས། ཡུ་སྐམ་ཞུབ་སི་ཡི་སྟོང་ཆས་སི་ཀ་ཡི་སྐོ་ཙེ་ཁྱེད་ན་ང་ཏི་ལ་དྭགས་སི་ཟས། སྔན་མའི་ཟས་ནང་དུ་ནང་རག་སེ་ཁྱེད་ན་ལ་དྭགས་སི་ལམ་ལུགས་སྲོལ་ལང་ནང་འབྲེལ་ཡོད་ཀ་ནི་ཨ་ཟུག་ཡ་ཡ་ཡ། ཡི་ཙོགས་སི་སྐོ་ཙེ་ཀུན་ནང་ཁྱོང་སེ་ཕྲུ་གུ་ནི་ཁོ་ལ་ཐ་ཏོ་ཐ་མ་ཡོད་ན་ཡུ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་སྐོ་ཙེ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཤེས་ན་ཤེས། དེ་མེད་ན་ང་ཏི་ཕྲུ་གུ་ལ་སྐོ་ཙེ་ཟེར་ཁན་དེ་ཚང་མ་མ་རེད། ལ་དེ་ཡ་ཡང་འོ་ལི་ལི་ཀི་ན་མེ་ལམ་འདི་ཅུ། འོ་ལེ། ལེ་པེ། འོ་ལེ། འདི་ཆུ་ཁུལ་ན། འོ་ལེ། ད་དུ་ཁྱེད་རེ་ན་ཅི་བ་ཅ་ནོ་ཀ་བ་ཅ་ནོ་འདི་ཁོ་ཡང་ཀི་མོ་ཡེ་བོ། ཡ་ཡ་ཡ། མ་ཤེས་ན་མི་ནོ་མ་ན་བོ་རང་མ་བོ་ཁོ་ཅི་ཡ་བ་མ་ཅི་ཡ་མ་ཅོ་ཅི་རི། པེ་ནེ་ནོག་སན་ཏང་སུ་རོ། འདི་ཡ་མེ་ལམ་ས་རོ་རབ་ཅུག་ལེ། འོ་ན་འོ་ན། གཉིས་པ་ཁྱེད་ན་ཧེ་རན་ནི་སྤེ་ར་དེ་ཡོད་ནོག་ལོ་ 84 ཆ་ནང་སྔ་ཏོག་ག་རི་ 5-6 ཞིག་ག་བཞེངས་སེ་ཡང་ཐང་ན་འདུ་ལེ་ཏིང་མོ་སྒང་སླེབས་ཚར་རེ་ནོག་མི་ལོ་ 84 ཆ་ཀན། དེ་ནས་རང་ཡི་ཚེ་པེ་རི་ཡ་རང་ཡི་ཚེ་པེ་རི་ཡ་ཨི་སྐོ་ཙེ་ཛ་དེ་བཙོང་ང་ཛ་ད་ནོག་ཡ། ཨི་ཀ་ར་ཁྱེད་ན་ཁོང་ཁྱེད་ན་རང་ཡི་ཀ་མ་ཡང་ཛ་ད་ནོག་ཨ་ཞང་ལེ་རང་ན་དགའ་སེ་མ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཡོ་མ་རྒྱ་ལ་འདུག་ཧེ། བདེན་པས། ཨི་སྐོ་ཙེ་ལོ་གང་ཁྱོང་བ་ཛ་ང་ཏི་ཏིང་མོ་སྒང་ཧེ། ཡེ་ད་མ་འགལ་ན་ཆུང་ཆ་རྒྱལ་ན་ཅང་མ་ཡང་། མི་འགལ་མི་འགལ་ཅི་བ་འགལ་དམ་འགལ་ཆ་མི་འདུག་མ་ འགལ་ལ་ཡ་འགལ་མ་འགལ་འགལ་ལ་ཡ། མ་ན་འདུ་ལེ་འདུ་ལེ་འདམ་མི་ཡ་ཡེ་སོ། ཡ་ད་དོ་ད་ཁོ་སུ་སྐྱོད་དགོས་པ། སུ་ད་ཨ་ས་ཨ་ས། ཡ་ག་རེ་ལ་ད།